Sơndran đa phră khăm phi ah môi neo lơ ngưt sơrmơ̆, i tơrgơt gung Ađam pă Êwa đa kluang thin Êđen. Hôi jưm neo đa kluang thin nih mơh lưng neo lơ sơrmơ̆, trŏ leo sưng mơh neo nih. Hrưn lưng tut sơong môi tut, sưng Phrachao khrang am ăn sơna mah, yor gơ ăntalai, chi teng ăn sơna han. Nam nih hrưn ôh, am nyo nhăk plê̆ sơong i gŏ sơmai hơ ư? Ư, yeng hmưan chi mơh lương ngai. Nai yat đa kluang thin nih ah mar môi tô, gai srô̆ yoh môi neo. Mar lau, sơrmơ̆ leo ăn ba mah plê̆ sơong đa tut gi, ba chi mơh hmưan Phrachao. Ađam pă Êwa gŏ đưm kơrloh srô̆ đe mar, hôi tah plê̆ sơong gơnih bơ̆. Yar nih neo lơ đa kluang thin nih tăng lach lich yoh, hôi neo sua rai pă hơrloh han tăng gai gut đa lôk, sưng Phrachao bươn pơnkơt, mơh neo lơ sơnai sơrmơ̆. Teng hmơh tăng ah mar chai srô̆ yat đa kluang thin nih? Ô lau mar gi mơh tô bănha. Mơh lĕ, gi mơh lương lơ wir sơrmơ̆, sưng wir lưn nih, phră khăm phi am bươn mok lau, mar gut đa kluang thin bươn neo mơ̆, lư gut teng hmơh. Hrưn lưng phră khăm phi mok lau, mar mơh tô băng sang khưan, sưng kămot yŏ Phrachao, chu teng ăn gon đa lôk gi sôngsai đa neo lơ đe Phrachao, chen or no bưp hơrloh han. Yar nih, am lau mar tô gơnih chi mơh hmơh gŏ khŏm leo. Nai gơ mơh tut riah neo sua neo rai sưng gut đa lôk gi, pă đa siwit đe i chen rot jưm mư gi. Nai i gŏ hnong ah wang, yor sa đa lương gi lĕ chi pơrchư un kơrloh sưng Phrachao bươn đe sơnña yŏ Ađam pă Êwa. Phrachao mok lau, đa kal măt chi ah chơmbrŏ môi gon, kơt hlien đa jan jưa đe Êwa. Chơmbrŏ gon gi chi rot bưach kơrlêt kơmpong mar, hôi chi pơnđơ̆ tut riah neo sua neo rai. Am lau chi mơh neo mơ̆, nham hnong liau su yŏ nih, mar chi tŏk pơlyol đe chơmbrŏ gơnih. Hmưan sưng chi han yoh brŏm yŏ ha ư? Mơh lĕ, gi mơh kơrloh sơnña sưng lơ ngưt lơ wir, nai gŏ mơh neo lơ blia. Hôi lương thưr nih gŏ hăk un yat nih chen gai rot het kan sơmkhăn đa nham to yoh. Năm Phrachao kơ ơi chơmbrŏ môi gon, sưng mơh Abraham, hôi mok lau, yor gơ pă jan jưa đe gơ, băng chi đưang mŭn đưang phon, pă neo lơ blia pă lôch, gai ăn jưm sonsat đa lih lôk đe. Hôi năm i yeng lương jan jưa đe Abraham to yoh, i chi bưp jê̆ đe gơ môi gon, sưng mơh Yuđa. Yuđa bươn răp kơrloh sơnña lau, chi ah kasat môi gon đa jan jưa đe gơ. Hôi gon pă tưng lôk chi yoh hrĕch gơ. Hôi gơ chi đưang neo sơngop sŭk ar gai ăn, pă chi teng ăn jưm neo wer gai lơ yŏ, chi ah sưng mah, ah ôm angun, ah ôm phrơng, pă thin angun mak mon. Pă lôch gi mơh neo lơ sơrmơ̆. Kasat gon sơndran sưng i bưp đa jan jưa đe Yuđa nih, sưng mơh kasat Đawit. Đawit mơh gon keng, bang đưa chi mơh gơ mĕch chi bưach kơrlêt kơmpong mar gơnih. Nai gai am mơh neo nih, Đawit gŏ ah jưa map tăk yat hmưan đŏk gon kơbang. Đawit am bươn đe bưach kơmpong mar, nai gai mơh mar wer gai tŏk gơ. Am lau chi mơh neo mơ̆, Phrachao gŏ hnong sơnña yŏ Đawit lau, kasat gon gơnih chi rot kơt đa jan jưa đe gơ sơmơ̆. Hôi năm i an to yoh đa lương sưng lau nhăk nih, chi gung lau, jê̆ kon đe Đawit jưm gon, kleng lưng gon am lơ đe lơ jong môi. No am sơnă mar, no hrĕch đe neo sua neo rai, no hrĕch kơmul, sril, hoi yu, amnat, hrĕch nop phă mak neo. Teng ăn jưm neo jơ̆ nhôn lưn hmang, no teng ăn pơthet Israel hơnđe jur, hơnđe jur, chen anachak đe Babilôn, sưng ah amnat hnăm, pă teng neo sua rai rot grưp no, ar yoh mơh khoi. Khơni tăng gung lau, no be ah kasat sưng chi gai teng ăn hơrloh sơnña đe Phrachao yar khưan bươn. Yeng hmưan sưng phen kan đe Phrachao chi kơrlă đơ lôch. Nai đa tơrđi grơng mon lơnginh lơngônh nih, gŏ ah bưng gon lơ wir kơt khưan, no mơh gon tơmlar. No thưr nih rot srô̆ lương kasat chi rot nih am kơ̆n, no yat kưn thret lau nhăk kơrloh sơnña sa, kasat nih chi rot, gơ chi sơnă neo sua rai, pă chi teng ăn jưm neo wer gai lơ blia, hmưan thin Êđen nham hmang. Khơni ah gon tơmlar kơrloh Phrachao môi gon, mơh Esaya, gơ mok ăn nơng lau, teng hmơh kasat sưng lau nhăk nih chi bưp mar tŏk. Esaya mok lau, kasat gon chi rot tam kơrloh sơnña nih chi bưp ôh bưp chu, yor neo sua rai đe gon đa lôk gi, gơ chi han yor ôh gơnih, hôi yat yoh am hrơng, gơ chi wer gai hơmê. Esaya mok lau, yor gơ rưng thuk sưng đe bưp ôh bưp chu gơnih, gơ tăng mơh mon sơrnơm briang ăn lơ. Nai đa hlem sơnña hmang bươn sưt jur, hôi kasat sưng mak gon lau nhăk sa chi rot bưach kơmpong mar, gŏ hnong am đa pơnklê ăn gung. Gi mơh het phôn đe hlem sơnña hơmê mok ăn nơng tăng ngươn Phră Yêsu gon Nasaret, sưng gơ am hmưan gon thua yoh. Nai mơh gon sưng chi rot teng ăn kơrloh sơnña hmang gơnih chup hôi. Mơh lĕ, i bươn hiên nơng lau, Phră Yêsu mơh jan jưa đe Đawit, Yuđa, pă đe Abraham. Gơ yoh lih Israel, yoh pao tơn lau, neo lơ blia anachak sawăn đe Phrachao gai rot leo. Hôi Phră Yêsu gŏ yoh choro, yoh joi bưng gon sưng bưp neo sua rai. Hôi gơ gŏ sơrnơm ăn no lơ, ăn aphai sưng klih map đe no. Ah mak gon tăng đưm lau, gi lĕ mơh kasat đa kơrloh sơnña. Nai Phră Yêsu gŏ pơrko mok ăn bưng sit sưn chăm nơng sa, gơ chi mơh kasat pă ar rot săntisuk, nham gơ chi răp klam neo sua rai đe gon pă lôch gai plah yoh đe. Ôh ya mar tŏk teng ăn gơ han. Mơh lĕ, yeng hmưan sưng mar sơnă gơ hă ưh? Ăn chi lau leo lương gi yeng hmưan chi lôch wăng, ăn hak am ah neo chi kơt khưan to yoh. Phră Yêsu bươn wer gai blưr. Khơni Phră Yêsu ah amnat pơrwơi neo sua rai pă hơrloh han. Đưng ni lương yŏ gơ hnong salah đa kơrloh sơnña hơmê, gŏ lau nhăk rit amnat sưng yat pơrwơi neo sua rai pă hơrloh han đe Phră Yêsu gơnih, gŏ ah bo sơmlap i nham chi bưp neo sua rai đa siwit đe i. Am lau chi mơh neo mơ̆, hơrloh han pă neo sua rai gŏ hnong mơh bănha hnam yat kơnwer i đa lôk gi. Đưng ni lương phop kơrloh đe Phrachao tăng sưt mon lau nhăk sa, Phră Yêsu chi rot đa kal măt, hôi chi teng kơnal wiăk đe gơ ăn chup hôi. Phră Yêsu chi pơnđơ̆ pơnmut mar, hôi chi pơnlơ pơnblia thin đe gơ khưan hơmê đa lôk gi.